Maka daksin tölkö duang jitin. Bena chan anka ekin jwalla wona, jwalla pwada, jwal jek juang. Kek yin, kek amu wak dum. Wasi kek ba kui kuk. Wasi kek ba daksin. Yani ninka yuar ngi nikma. Wasi ba tir bala ba tir ke pik ma bao. Wasi ma ate te tölkö ne, wasi mani chan kan, maka bena chan anka ekin jwal juang ekin kek ba yin. Wai gok tin juang ta pwachin ti SIM. Pi wakan nangek pwadan guakte. Wasi wakan nangek pwadan be, kek guakte ma pwachin de SIM. Ana ek nung ni pwada nin ken ma bante. Sana 1935, au sana 1839 ek pin wenne ek ate, wal maten juanga bartama harba alamiya ek akin yau. Ese kuat panda. Sana 1839. Wani sina ek jong na atangan, wa ek mu jongin, wa gi ek na te mana bartama Khartoum, sana 1935. Wa 35, ek jon politik na chan anka ek beya, na jwal juang o ta maban, ban maban. Ek jongin pi win ti angan, wa ek mal poni ti ben kabala, ikin ti tanga tang, ikin achan anka ek beya jwal juang utan. Yana poni nang ekin pi win ti angan, pen ban maban sana 1937, yani 1937. Na kina ponna nang ni SIM ek ben chun ban maban. Ek ben chun banji, wasi kin England. England joli juang. Da 37. Wa 37 da ek chun 27. 27 da ek chun banji. Ban ikin ban maban. Yun da 27 ek chun banji ban maban. Wasi nung nu wak, wakan nang ek pwadan ni. Wasi ek nung nu pwadan ikin di ken maban. Mutesba yo da taban juar ko tuan na. Yumkin ka men wari ya tu ban ka, se ban ojin, yumkin nang taban kin mutesba ban na. Ken wakin jin juang, wasi wakin ko china kan. SIM nung nu pwadan. Ekin en ni Kitab al-Muqaddas, wa sana ki gilak tumati jwal juang. Ta wa han ik wud ma iti en juang, wa han ek wud ni en. Kene nang men por ni te, i gok sa ek sa san, ek nung ne pwachin. An ki gok na pwachin, ek nung ne pwada ken maban. Wa maban na changkan, nek megi chika kangan nang kite chika ya nek ndok 64. Ek ndok bani. Istiklal bi Sudan 56. Ek jongin wasi tok 64 ek ndok bani. Nek mat ala tok nek kite la tala gadi. Chika chud pon mo ge. Lima tok kini 72. Yani sana 1972. Chud long kite mati ek kawani ben ndok. Ya akin wahin gokin ekin da pwachin ekin ikin mitkin jodi juang. Na Kitab al-Muqaddas ni ne ekin ik mitkin poni juang ekin ik mitkin anki ik maken maban inda anki gok na pwachin SIM te kin ne. Wala kin ti joli juang. Ikin namba in gok na pwachin ekin pia ja ekin ik pwachin. Wani ek mega, yona ne uktuma ek jodi sana 1947. Sana 47, mana te yani 1947. Yani sana 1947, ekin jochin pichin na chan anka kiyo jini jigi. Ekin pichin wurga Markus. Pichin Markus jini wahid, wahid ek ongdang arba. Wa maka kin ak ngi sinin ba. Ek pichin kitin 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 wudang. Wurga nin mongna no nin ketin. Markus dang nin pare. Wasi Matta dang nin pare. Wasi Yohana dang nin pare. Wasi Kurunti da nyam nin pare. Wa Kurunti ak ya nin pare. Wa i kitab ken mong ni nin pare. Ni ben wokar sana 1987, 78, mish 87, ma 78. Ek men jojini en ek kin mere. Ya ek jojini, ek jojini wurga Kurunti se. Wasi ek mu jojin, yani, Kurunti nyam, Kurunti ak yi yaw. Wasi ek mu at mena te beya, mena te beya, ek bin ki juwa henda. Achan liri poyan ka igma ban, igin dala baltin, a luga te lemme igin an ki nung wako, wasi ingo kin juang ka pwaj. Lakan, wa hanan ek ni, ek mal pwese jana ka wurga lim tin jima warta, anga dala aga wurga igi yotini wakda igi batin New Testament, wasu batin Old Testament. Ek ni pejja kan ngen ek kan ngen bara kan ba ek kan ngen. Wasu ek ni igi ko mbura wurga juwa. Mere, wasu wara wokar ek ben, ek mak dir ek ben, ta 78, ek ben ka dur kon, ti jigma pana sana kon, yak du ut de. Wada gina banin, ek ni ben ka kan nang kita wurga juang ti, lemme igna iglat me yak di jig ni tunu pat kan. Ya ek mun kan nang podan, paligin. Wani jiga, ek ni ing ba ka makabar tuma ka saw sa bal kumba. Ni biran, ni mahani dakiti kuliyete, gina gisi Benjamin Wana, was Andrew Kwe, ek ni dakiti ti wurgete, ni biran eken, mo mabura, was bulu ma anga saw sa. Mano kan wakante ing ba ka makabar tuma ka saw sa. Ing bal gisi ni siya langan, gisi SSC bar tuma poras. Ni bana ban original. Lakin untuk Maban ing bal kuma. Ing bal kuma. Mena bar tuma le pas. Ya akin mena bar tuma mat kebo. Ya akin dale kawaja, bana sana 64, ek abal si par wenan. Ban jena bal ba gisis. Wek yang ka mas ban Maban, ka bare mu ka nisu kan. Wa ni biran, mahani ni bur kituma 78, andu lukwa yakini, igi Benjamin Wana tawal ek nang moke, ek kala dalma, uska jima tamu terji. Ek ka jima tamu terji ma sana ka igin kiek tu wurgi. Wa ek bala ita yang tama sana ka ek putte sana ka dala. Wurga ota paros wurga tima. Wani wurga tigi tuma nyin. Mer nekin at put tok. Watina bar tama beti an ka ben tok. An ka ben tok. Kin tiyo na tuangan ama ben na. Atokan banyi ni tende ne, kasin ting de ne ga, yuna aduwai te, yom 4 shahar 8, ek madun ini joma tele, gir madun ko ne. Wani tiga musa ek pugumba, ne ek jongki, mahana at ki dokan ke, gini at wurgente, ke wurga wang ne binkin dua te ne ki tiga, bana ban Nigeria. Ina kisi Philip. Wasi kisi Andrew Kwe, wasi kisi Benjamin Wana, wa Andrew Bashir. Lakin at kahan ek lisa, wa balku wakan itu lek ki di Maban. Dan dal iku mabara dumi ini. Ek bulu ma. Imbal ma kon kon, baka binkin dua te ki. Imbal kin isi ngi isi ang Australia. FY. Was bordo imbal kin siman kola siya hanan, bartama siman kiyo. Ek mapin kiwa. Simbal kin Andrew Abaja, bordo ung ini donga tiran. Mungkin ama habalo ek pecu wanda, simin min usit warwan. Barnaba Doma. Kullu maha mutirjin, baki jiko bane. Aki gok ne pocin, gina ci jun ni gine ne. Gina tarik jun ni gin, bartama yom 13 shahar 12, 2018. On min ban pocin ba. On jun ni yom, yani, guji tinan kumu matangan, on jun ni, kan wakan na buke butir siyane, jong di pan iki menan. Wek, ni jong ni nyal win ki majuale ko kina tarik yom 13 shahar 12, 2018. Esta adi tarik Maban. It's a good history. Eke history Maban. Ma gina barta ma history, musa cha nan to ma yom ni chi alo si yom bas. Ma biji. Alo ka ji yes kani, yeti kasi. Tarik yeti kasi, ye ka ji ma kullu yun. Ini bawa, bisen min tarik ni. Min tarik ni. Ya gina yun na nen. Yun na tuwa ma nen. Na ya bena wene sana 2019. Ya bena wene tuwa ya. Ya yum ya. Lela ni ngisi ya Maban. Wag nangtan, osu wag yatan. Agin kanisa International World Line Church ba gin ek ba. No. Agin gin Maban. Gin ginin. Ontiun ni chik kanisa wag ndewen. Ontiun ni ekin jitin on nangenen. Ni ya bena 2019 waja wati iga nungenen. Otan mani chine, enyi nangani kumuke, nana barta ma Sarkoda, liftik gisis James Hiana, 2020. Wana ontiun punga wat ing uta, bak gina gin ba wartun, kan ikin gin. Ya, ontiun gotun ba, inyi nangano chakol, ang ungkin bro. Ya kani ne unen akin iman. Ya kabanji akin do tari ikin. Eke, dingin aja yun hangi kam sisana. Haleluya. Akin keptana ba. Akin men ga wen ba gin gin Maban. Kan ying nek ek ben bin gin. Nek gok to ne bar. Igin du kuma wur ke yun ke. Ni te kini pakkana cha nangka. Ya mutakit ingok yun kin yun na pe ne. Ago kama ban wahda tuti. Genin nang tiling wahda. Musa gen kanisa ba. Agen kanisa ba. Genin wahda. Barta genin, agen Maban. Sana kan nang tiling. Kaken Maban. Angka igin uti nyam gam uti no. Na gina bana. Gina jwal ingok pwachin SIM tine. Wasi gina ingok tina pwachin, mwet ging ti ma inki tu. Lakin awana chochima, awana ba. Bimak e kin Marcus amak nisling ba. Dala awana ni ngui buda. Wasi Andrew Pai ni ngui buda. Pili Isa ni ngui buda. Andrew Basir ni ngui buda. Andrew Baja ni ngui buda. Wasi Steve Ngiwa ni ngui buda. Wasi mut ka pun kona kona. Lakin wana ka mahararo sima bar ka mahararo sima ki ka. Ki sima mutala dan wahbala ki no. Wanga ya gogo pwechine kit ma ben. Kin kin eke. Lakin a line church, aekba. Kin kin Maban, kan you miss it, ek buag nye, banan ke Maban, masa ek buag nyin mukente, gene kinin dinyo, ala masala. Lakin ya mutakit kan atbal kawasan. Jebasa Abdul Wahab sine, isa kajinin kan asaka tubur ban kawasan. Manangi, nangi barka Abdul Wahab, Pari nuni chi kegini, yom talata erben ichuti kegini, wasi kuk si tuang tepwe jina sa kitab al-mukaddis tuang ikun. Makin nekin Maban. Akin menga ba. Kan gini mufrud nang i. Ati kani cha chiban Amerika nang i. Wa kani chiban Maban nang i. Kani ngak jinu ba chi kegini, kegini nang i. Da tarik ila abad. Ate kun ya mafi, wa ini men ga kun mafi, ma bertini kek nigin, ake kun kek nigin, dek mo buago o kitab. Kitab ni warta. Dek abdi ni. Urtu tu wargan. Fi akta, akta fi bantijen. Juang ma ba. Lakin lim kuma wagan da 39 ada gadim. Wa 27 ada jidida, kullu wahid minhum baliye fi aktar mojuda baladi shweya. Amma ke ek nortan adwaya yektubun o uti bere bortu murgan bere jinina yer de nin, bere na yer de nin na international world la na kenek ba. Ine gin gin Maban. Kan igin te mahawain. Kan igin mahawain. Kan asi maling bin wagan. Kanisa Maban. Ek ungin wokini. Wokini juang ka pwete. Ata ungin ge pwete. Ata siwa masi ba. Kanisa pwete ge pwete sa ni isa wakuna. Ibanan sa. Sana kan ita na igin te marhalan. Marhalan te nunda. Yarsi ba. Oke, ni jiga gua, gua ke, upwet ni tek Maben, upwet ni tek SIM, ek ni ik ni jor juang, os ek ni lak ni jor juang, piwa ke balu inang ka, tuini ni ni. Ke balu en tuini, ek nang kuma. Ke balu en ek ni chik ni juang ek kuma. Lakin e kini miet kini, miet kini Kitab Mukaddas. Wasi miet kini te, kini ingkong kini juang, ingkong kini juang kapati. Wa miet kini ma, kini pun juang, kini kini pana. Lagi na ban ni. Wa 27 ban Maban, ek non wajib. Betul ke kini tan dia da. Kini tun ke ingkong, e kini juang pun da. Waya gokka kani unity, kana bar si minte. Wata kana ati, tude ke kanisa Maban. Tutin den ne nangga, wasa ek gokka gidan ihin. Wong kemur tini, wana admina at parba ti piang ako luba Fatima. Daligin pingin nyatu, bajigan na tamane. Amin gin gok parba. Pengayuh ti kuai da angat wala. Bangka, e pun ni unity kan juang i duanye. Dal aga kanisa Maban chutin den nek nangtan. Yom talata arbed i chuti wahda. Wasu gok tin juang aten ka pwet. Agina bana untin juang. Igin angka gok tin apwet tin. Agina bana untin juang. Igin angka gok tin apwet tin juang. Pwet tin juang. Pwet tin juang. Igin ba untin juang ba. Amina giti. Ini gina giti. Anta yamte yo tuwene. Wasana ek mahben. Mana pwani. Makinyin, maban aben, ya gokte makinyin ka ni jimba. Ya gokte ka maka kinyin ama juang, wala maka kinyin a ken, ken maban, maka ben a shan, iwa ben yunin, ako ka pwachin. Ako kanisa ba. Asan ik maban witin inen da pun. Ing buang aktin maban. Ya, oda gina ba. Wajin dek maben, awa mangan te. Asan gina gina ke. Ek gina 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 ke. Agina line church ba. Isin sakit po. Nahnu ma der mo sa. Bas gina gina der mo. Akin bok tin bas. Sa gina maban. Yom 13, 12, 2028, ing buang na barbu. Yes, ing buang na barbu. Ing buang na barbu. Kul yom bera ombar ni. Wardi na ombar ni gina ka, ka sa su jiran. Jeba simin chida. Kamu taktik. Ana wan ai tisi. Mani li dukun ana kun mar. Ya Joseph chida. Dukun ana kun mar, pili mar. Dan min aspira pati. Tuk wai wan ba. Kitab Mukaddas sangi tuk wan ba. Hiwa ga bat ma experience. Yan bat ma experience ni jiba. An maluma na indi ni jiba. Maluma lo fi gat fi fi hafi. Imit ma. Ibedi, a warti ni pon imit. Ya wi. Kun bukra na ma. TV nungu wali. Wakka na ni to ni ba. Ni lo na ngeta. Ba ko ke to sa sa jero. Ima nyaki ni nyuri ni kani ba. Ene gina kiba, agin gina line church ba. Kulu kulu, da ke kan ate oni di, tare ni ni ba. Tare ni ni ba. 13, 12, 28. Nang di mungkin jiga bogo al nene, igin na gin ken juang, igin ma go kutu kuma, igin ke ke kutu. Sigin kan tin juang ke chiang. Wa mene kisi juang wok si nya lagat. Ni, mungkin, ni kanisa ke. Bet, o, ta, kanisa ni, kanisa pa, ni, kanisa. Ya, kira, kira, ba, kuat ni, tare, ni, tuan na. Insya Allah, mutaakid, ini, neshajja ma baad. Yuna be kan juang, ini, tuan ni. Lain, nan, tamaman. Nena, namu, kalam, be. Kani nungu na umbe pachingu. Wala jua tene mante. Wa pachingu ihin. Nyori na chiala jua jua amun. Wa si pala pala chiala. Wa di da. Wala umbe. Ihin wala beri nyutin. Yom kamsi chini. Majama. Wa man chai bal te wa man. 25 da, shari 12 da, ite munene, biga bala mati, shai bala mati, bona bala tenta hata ka wa bao, jeng ni yom 25, be shahuna. Ka, gene biga bao kwa chiwana, ka gene ni wa. Yom 13, keda, chuti, keda, maban. Chuti. Bang ikmat penusu.